Digoreng juga, tini kela. Oh, kurang lagi bocah malam lagi kan dia belanja. Awas kalu lupa main sungai, Pak. Malah ini ya. Nggak dulu lebih sedikit. Juga bom ini juga. Ay, kita merah. Ay, kaya tanggap kita eh. Kamu tuju lah itunyo tu. Apa macam? Banyak lagi. Ulangi umpama kamu ni, kalu di laut deh, di kuiti, luar biasa. Ulangi katanya, ulangi katanya kalian. Apa sih yang kalian? Apa sih yang kaya sudah kan jadi? Apa sih yang kaya sudah dapat? Aku dulu lama udah dapat anak itu. Suruh si dua aja, si dua ya. Banyak diterima orang dia kamu ni, eh. Oh, hidup terlalu ini, eh. Jadi ini lima rumah. Oi, betul. Nah, lagu tahun kebile itu, eh? Aku kalau belum lahir lagu itu. Ayo, kenapa balik tadi? Sensor satu. Jalan bagus. Bangkas sensor. Ada juga ya. Kalau betul dia, kita cancel. Jadi barang ibu musik perkinaan. Palingan, susu laju nah. Dia ni dapat apa? Malu ngayam lah dia ni. Malu ngayam. Ini mana buat? Ayo, minum jamu. Mungkin nak lincah dah. Nah, masuk dah. Masuk. Kau buat bukan di Om, buat bukan yang mon. Ngapa yo dasar oh? Dia tahu banyak. Aku nak ngedem nian yo. Masuk dalam itu. Dia kira beli tiga. Udah, yuk, jangan kita kalau kami cakap. Aku juga suka menang. Sawah kapung. Lama sekali saya kenjal. Ini masuk dalam, Dek. Ini dikatakan alam. Semua tidur dalam itu. Minta aja dikit lah. Kalau kau. Oh, iso. Udah. Ada yang mana ya? Habis suara kamu mereka. Dem ya. Dem. Ada kaki nanti. Lagi. Dem. Mana? Au, masuk gagal kami. Cuma nak masuk. Berikutnya kita panggil dari yang rembasa tadi. Yeni tadi. Nah, saudara Yeni tadi, yang rembasa tadi. Sepanjang Semua. Akur ini. Udah mau kita di keluar gitu, bukan dari keluar. Masuk, masuk, masuk. Ayo, jalan kudai, ayo. Buka, buka.